Neɣ d-yusin zi temdint n Bumya. Acqa neḥqa? Yusef. Anaẓur-nneɣ Yusef ad aneɣ-yegg ijj n sketch yecna, maca mi xef yessawal a Yusef? Sketch la yessawal xef la communication n dilliɣ d win luqt-a. Hatta inna. Uya. Xcad, zi yemma-c. Akken iwceɣ-ak Yusef ijj n cabḥa tameqqrant. Ɛeddan iqerbas. Iɛedda mag ttawin awal ar t-id-ittrara. Han tilifun, han l'internet, la connexion. Iɛedda, iɛedda, walakin ixeṣṣa ɣas mag ttini bnadem. Luqt tṭewwer, aṭewwer yuweḍ lḥedd, walakin mecrḍul izwar-t, yuweḍ letnin. Dilliɣ, la ittiri uryaz ad ittkunikṭa, ad imsawal d tenna s ira wul, may da itegga? La ittali ɣer afella udrar. Iqsi lmayt, may da s-ittini? Hiwa, hawa, wa, wa, taywa, ya. Hiwa, wa, wa, iṭum, cekr xiṭum, cdaggan xiṭu. Wa yunu, wa iṭum, ciwi xabre, wi dawami tella gwal messiru. Hiya tiyislit n yawan wa tẓẓad i uxxam-inu. Iṭṭu la tesla i lmayt, la s-tkejjem da, tewwet-tt da, iḥerrec di ca, thezza-yas iglef i uxxam. Tberrem-as-t-id, may da s-ttini? Da s-ttini: hiwa, hawa, wa, ya, wa, ɛenda yid-k. Hiwa, wa, ya tarit, rix-c maca ṭṭmeɛ ad d-awri ḥaḍer. Huwa yinu, ur frix ca ur dar gula d ur ɛlifna. Qqimen ar ttemsawalen ɣas imci, ar ttemsefhamen ɛad. Awra hat ɣer win luqt-a. Faḍma la tsirs tilifun xef ṭṭebla, teqqel i ttelfaza. Buɛezza la s-d-ittṣuna. Tilifun la ittṣuna. Isekker-d aǧǧar g unuddem. Isexleɛ lbhayem i lkuri. Iwwet ibexsi ṭṭebla s le vibreur. Ula tesla-yas. Qqim ɣas ha. Ad ur tekkat, ad ur tekkat, la beɛd-as, la beɛd-as, tilifun la da ittṣuna, lkridi s tiwi. Buɛezza la d-ikejjem icɛel, ird aqebbu afella iɣir, ijujed lbunya, iɛewwel ad iwet Faḍma, tt-iṣewwer g uyadir. La s-ittini: Faḍma? Iwa, cuf ay ttṣunax! Iwa, hat ur as slix, llix ar ttferrajx. Iwa, is ak zzwurx cegg, inzri xlef film. Yeh, ya izwar-id lfilm, tabrat n miḍa. Awra ɣer win ayt la connexion. Astenna di qima. May islan is teqra di ɛmer lbuṭan. Ur sul yax. Ar ittkunikṭa, ibda da ittkunikṭa d can terbat. Alliy myawalen, alliy msasan, ass-nni d-idda ad is-imjmaɛ, yaf-d ɣas mmi-s waǧǧar ay da ɣif-s ittflan. Illa da ɣif, yaf-d ɣas mmi-s waǧǧar ay da ɣif-s ittflan. Yiwet n tikkelt yaḍnin tejra-yi nekkin. Ar ttkunikṭax, zix la ttkunikṭax d yiwet n temɣart. Ksent-as tuɣmas. Ass-nni ay n-ddix ad is-mjmaɛx, nna-c: awra ya ḥbibi, awra, awra. Xeṣṣ ɣas i trewla, ya ar regglex, ar regglex, ar regglex, alliy da ittḥada uḍar lqujɛat, ula tebḍa didi. Ḥeqqa tiwtmin luqt-a la ṭrɛant ɣas may ttamẓent, irgazen drusen, tiwtmin ɛeddant. Tanemmirt i gma-tneɣ, ddura, riɣ-k, nekki riɣ ɣir, acku nekki ɣina grid-ik, riɣ ad t-iggreɣ. Riɣ ad taheleɣ. Waxxa. Maca ur ssneɣ manik as, ibbwa ad t-issawal ɣina. Ad as-tneɛtef wisma, ɣer-as-t-id. Acku ar ttḥeccameɣ. Cam. Merḥba, Bba Ḥasan. Ṣafi, skr-i kra zud ɣik-a bac ad zriɣ stage, ad zriɣ stage. Merḥba, Ḥasan. Aḥmadik, aḥmadik. Ad as-zriɣ stage. Tbeddel lweqt. Dillix la ittiri bnadem ad yawel, iḥcem ad t-yini i bbas. La ɣur-s ittazen aǧǧar. La n-ittaweḍ wawal bbas, iddu-d ɣur-s. Aha ya arba, cinwa trid ad taweld d ur i tennid. Lɛil meskin s wanect-is n leḥya, la t-ttannayd ibzi am iṭerreq-d yecfna. Ibzi! Leḥya, awra ɣer win luqt-a. Ɣas la yettannay ixef-nnes isbedda tiḍarin, iẓeyyer tisrawlin. Isbedd tazzart ɣer afella ammi tt-telleɣ tfunast. Ihezza-d ifassen ɣer bbas ammi ira ad is-innaɣ. Wa bba! Bba! A cuf a bba! Ɛayna nesseɣzif, ad nsegzul. Ɛad i taweld iḍ-a. Ih, ih, ak ur tyid taglayt ad tged afullus, ad tsuld tmeẓẓid. Ha! Ha! Ani ɣa c-awli! Ttec ixf-nnec, ttec ixf-nnec, acu tawlex? Hat yix aryaz, ani acu tkati rruyza? Ad tbeddi tifaddin, tebbi tisrawlin, day ar tnanat. La s-alin idammen i bbas, yini-as: ccɣel-nnec aynna, ddu aynna trid. Isxeḍ ɣif-s. Nekki lweqt llix alliy rix ad awlex, ḥeccmex ad t-inix i bba. Cwi nnix wullah a t-iniɣ-as. Ad kksex leḥya. Ddux-d ɣur-s. Ḥeccmex. Cwi nnix wullah a t-gex aryaz. Ih, netta d-ig tarwa-nnes, izri zzman-nnes, ddux-d nekki ad qqimex ad burex. Nniɣ-as. Inna-yi: may dik-c ittawel? Cegg teḥḍid ɣas aɛeddas-nnec, lla taddart, tggand. May tri tmeṭṭuṭ, may dik-c tenna? Nniɣ-as uhu, ad awlex. Inna-c wullah ur tiwild, nniɣ-as wullah a t-awlex, neqqim nyha zzkir. Ah, wullah taweld-i xeddi s dix ɣer nanna. Ah, wullah terraɣ ur ddix ɣer dadda-inu. Ah, wullah grex ixf-inu g wanu. Ah, wullah terraɣ ur ddix ɣer xalti-nu. Inna-c: ṣafi, kdat-i, ma ḥedd ikjem-d nbarec taddart, ad ac-awlex Faḍma-nnes. Yah, yah a lwalid, Faḍma-nnes qaḥ, tennak iḥḍan tixbal yajur, han mag gulin, han mag gugzen, han mag sɣan waǧǧar, han mag zzenzan tafunast, han mami irwel uɣyul. Ddux nekk ad tt-id-awlex, hat rix may issufuɣen i tmara, mačči may di ittɛawaden tamara. Inna-c: awi tenna trid. Kkrex awix-tt-id, ma ɣra awen-inix? Inger-i did-un Allah ar ndmex. Taɛeṣrit. Tẓeyyer tisrawlin, tga mṣadrat. Tbeddu kijjej ɣer igenna. Ammi tt-iwet tsunami, ammi teqqim i tsunami, ikk-d ɣif-s leɛjaj. Awix-tt-id ɣer taddart, ɣas tekka ayyur amezwaru tesbedd taɛeddast. Ih, may da tggad? Iwa, hat rix may ittwennasen, neqqim ɣas nekkin. Ay ur tannayd ɣas as ad tesbedd aɛeddas. Tekker taru-yi-d yukk n bu lqujɛat, yukk n bu yexf ur da yetḥeccam. Ɣas yiweḍ xef lmedrasa, skejmex-t. Mɛa yan wass amezwaru yeddu-d lmuɛellim. Nnix labas? Han memmi-c a cceḥṭi leqraya. Yenna-yi lmuɛellim: han memmi-c yuwi-d ikzin ɣer lmedrasa. Acu tennid a lmuɛellim? Lac la s-nettini alifun ay as-igdi. Aytma d istma, ar tawniɣ ar ddur yaḍnin ncallah g wammas n lqehwa. Usayes nerzu. Tanemmirt i gma.